好，今天就是主的日子，我們來到他的面前，來讚美稱頌我們的上帝。也願今天主的靈與我們同在，能夠領受神的話語，要支配我們的心，支配我們做服事的工作，因為他的話會成為我們的力量以及依靠。 當我們行出這個大門的上帝的殿的時候，我們會充滿活力，恩上加恩，力上加力。願神祝福大家。哈利路亞。阿們。好，我們一起在禮拜之前，透過這首詩歌來讚美我們的天父上帝，一起來讚美在排灣聖詩的253首。 哈利路亞。好，我們繼續，來，你剛才準備的把弟兄姊妹們給他們問好哦，這個禮拜我們大家沒有相聚在主的殿，願今天上帝的話語來進入我們的心，保守我們的心思意念，使我們有一個活潑的靈，活潑的心，來在今天的聚會當中領受更多美好的祝福。好，來。好，我們來唱再一首排灣聖詩，一切歌頌讚美，在我們的報告的最後一個。好，我們來唱這首一切歌頌讚美，然後我也請我們的弟兄姊妹們來一起站立，用這首詩歌來讚美我們的上帝。我們用這首詩歌，單單屬於你，來預備我們今天的神的話語，也祝福我們今天要為我們服事的所有的同工們，他們能夠把自己的心獻上。 我們今天來到主的面前，就是要來領受神的話語，稱呼上帝，稱呼耶穌，就是我們的救主，就是那創造宇宙天地萬物的神。我在這裡安靜的心，來唱這首詩歌，我心屬於你。 我来到你面前， 只是向你称谢耶稣。 你是如此爱我， 我单单属于你。 我来到你面前， 我来到你面前， 只是向你称成為在我們服事生活以及信仰上力量的幫助。哈利路亞！好，我們把以下時間交給我們今天的主禮。Cemas, malimali. 我們用上帝的詩歌來領受。我們預備我們的心， 願大家都在平安的裡面，平安。跟在座的說聲平安。Patagilj tua a puku. Ari, tjazukumani a palay tjaimadju. Tjazukumani a semupu tua namamati tjanuitjen a Cemas. Ayatua timadju mana tja Cemas, nimadju itjen a tjalavan. Maru sizi itjen a quziquzipen nimadju. Saka tucu a qadaw kilangedau tua siniayu a kai nimadju. 來啊，我們要屈身敬拜，在造我們的耶和華面前跪下，因為他是我們的神， 我們是他草場的羊，是他手下的民。我願你們今天聽他的話。 Kasani senai tua 11 a maleva, zemulj tua ta Cemas. Malimali su paquziquzipen amen, su lakelakeven amen tua qadaw anga. Umalji a namaya tucu a i kacauan a nama vuvu. Umalji a namakuda a namaumalj anga i kacauan. Inika maumalj angata sun a Cemas. Ayatua su pinenetjan a Cemas ta tua su varung. Namaya tua ita sisiu tu, uru namaya tucu aken, tiaken nu Cemas aken. Keljangu tu tiaken a nu Cemas. Tua ya sun, mama nisun ya sikalua. Ya si sampanama tua su ngadan tjanuamen a caucau. Na Cemas, malimali. Na lumeljak amen. Kemeljang sun tu namakuda amen a caucau. Izua nu ljemakamaka amen tjanusun, ljakua aza nia varung imaza i kacauan. Ljakua su kineljangan tua nia lumeljakan. Inika mana su inaravan tua mana su temiak, tua mana su temaras. Saka kama izua isiukang tua nia kinaugavan. Tjara izua nia pinakazuanan inika namalaing tua su varung. Tjara izua nia lumeljakan i tua nia kinemneman. Tjara izua nia pinatikulan tua nia kai, tua nia sikudan. Ljakua kama nu umalj amen i qayaw tjanusun tua nia lihai. Na salinga amen tu kiumalj amen, kipapilal amen tua na kemasi tua su kai. Sa Cemas a Vavak a rutulutulu. Ulja su sinialang tua su sasekauljan. Sa namakaya timadju a temulivak tua su kai tua mana uri sikamakaya. Mapaqulja a nia varung, namasu a ljivungvung aicu a kinemneman. Sa makaya amen, kama Cemas, a namasilevan i qayaw tjanusun a lihai a cemapara tjanusun, aya ku na kiqaung a maruba. Sa kama Cemas, aicu a nia lihai a uri sipatagilj a patemacun. Ku sikitadamen tjanusun a kai, kama Cemas. Inuli pinaka tua su ngadan a nia kakilaingan a ti Yisu Kiristu. Amin. Amin. Aicu, uri semupu itjen. Imaza i tja taitai, imaza i tja 36, a katua 37. 20 senai, 30 katua, taitai katua 3. Itjen a vavayavayan a semangas a semupu, sa itjen a uqaljaqaljay a semupu. Ari, patagilji. Cemas, kiqaung tjanusun. Na timadju a Cemas, kilangedai a ku kiqaung, lauri a ku kiqaung. Nu kisusu a sun tua nia pinasalivan, aki tima uri makaya tua su sinipatamu aya. Katua su sinipacekad amen, manasika sikakuya tu inika neta aku tjanusun. Tua paseling nua Cemas, saka namasalu aken aravac tua kai nimadju. Aku takarua tua Cemas, takarua anan tua malingan tua kakareng nu zemezemet. Na Israel, kasalu tua Cemas, aya nua kiljivak nimadju, inika uri maparamar, a paseling nimadju, a namaramur. Uri paseling nimadju tua piniliq na Israel a caucau, sa pasecacay tjaiamadju tua kana pasecacay anga. Amen. Uri tjemaulimalji itjen tua Cemas, Sikuasisu, imaza i tua kasikan ni Matai, ika 9 kayan, 16 a karan patua 17 a karan. Sa i tua likiskan na tama su na Matai aya mas muku. 平安。平安。Neka nu semapucapelj tua vaquan a makalilaw tua supisupi a kava, ayatua azua sinicapelj ki kemuya tazua kava, au ki tjamataliyacaw a kuya. Neka uta nu cemacacaca tua tjausanvavay a vava budu a pasa tua supisupi a tuvung a qalic, nu aya tazua ki makuya azua tuvung sa seveli azua vava budu sa kapalak uta a tuvung, manasika a tjausanvavay a vava budu, pitua vaquan a tuvung, au ki inika sa makuda a mamaw a dremusa aya ti Yesu. Aicu kai nua Cemas. 喂，大家平安。平安。沒有人拿新布去補舊衣服，因為新的補釘會扯破那舊衣服，使裂痕更大。也沒有人拿新酒裝在舊皮袋裡，這樣做的話，皮袋會脹破，酒漏掉，連皮袋也損壞了。 要把新酒裝在新皮袋裡，那麼兩樣都保全了。這是神的話。 Aicu a iniqaljaqaljan tua tja senay, tua nia kemisimadel tua tja alaalay. 榮耀讚美我們的神。Aicu a, sa nika sinasenai, 剛才都是爸爸吼，現在有很多我們的兒子，有接承我們的父親那個讚美神的那個精神跟態度吼。 對啊，就是那個起碼是那麼就覺得他知道。Saicu uri pasangan tua tja ruma kau matain tua Cemas. Aicu a tjanuku, panuku katua mauga, 正大放下。 平安。 平安。 有一個電視台，他做一個有獎徵答，他的題目是說有一個充氣不足的熱氣球上面，有三個非常重要的科學家，他每一個人都有他的自己的專業，對這整個世界的發展和人類的存亡都非常非常重要。 可是熱氣球它開始消氣的時候，他必須要選擇要丟哪一個下去，丟出其中三個其中的一個，減重之後，其他的人才會活下去。 Izua za tilibi a kivadaq tua mareka taqaljaqaljan tua, izua namatucu a mundai, a sa tima lapadian za mana sinan a tevela tiaw, izua gaugaven a pakaleva. Aza daimuku namatucu. Aza ni mundai, 氣球。 Bulung. Bulung aya mun i ya. Ini, 就是氣球了哦。Izua a kau lagu a bulung, izua a caucau, ni pulpul i kalevelevan. Izua tiamadju i vavaw matjelu a hakasi. Aza matjatjelu a hakasi, namasan taizi aravac tua caquan niamadju ta sikavaljut na caucau i kacauan. Ljakua aza masunasi aza bulung pai. Nu inika nu sivuluq a macidil, keluin a macidil na matjelu, uri macay tiamadju a mapuljat. Sa kivadaq aza timadju ta tilibi tia, tima mana nu piliqen a kemelu. Tjemaula aya izua namatucu. Izua za pakawacay tua nugiu, izua pakawacay tua uisa, izua pakawacay tua hakasi za kagaku. Nu timun, timun nu piliqin. 哦，你怎麼知道哪一個最胖？那這樣我們兩個很危險呢。我們兩個會先被丟呢。比較討厭。 哦，年輕人，那三個你要選哪一個？最帥的丟下去哦。那男的一定是把最帥的丟下去啊。 哦，那個女的可能會把那個最漂亮的丟下去。 年紀最大的。 年紀最大也對呢哦，因為反正活不久了嘛，丟下去也不錯啊。 Pai matumalimali anga ta tevela, pai matumalimali anga aya. Manu 答案揭曉。Malira kai ni 林永斌長老. Mana tevela na kakedrian tiyaw, macidil mana sinan padia. Ta namana ta sadelungdelungan, bula na sangsangan. Siula za tara pura na sadelungan tiyaw a caucau, mana lu nu kemuda pula tiyaw, mana malap ta zua, mana pakaleva tiyaw. 結果那個答案跟我們林永斌長老回答的一樣，最胖的丟下去，最重。然後不管他是什麼科系、什麼樣的智慧，就丟下去，他們那一個就活下去。這個事情或者這樣的開頭，牧師要講的是，我們生命當中有些東西是需要被拋棄的。 有些在我們面對我們的生命被威脅的時候，比如說逃難的時候，你還顧得及你那個豪宅嗎？顧不及了，可能就要丟棄，因為你為了活命，你寧願把你的豪宅換作食物來逃難。 在信仰當中也是一樣，有很多的事情、很多的生命、很多的行為、很多的狀況，可能會讓我們沒有辦法領受到上帝的祝福，或者說讓我們跟上帝的祝福被隔離，或者說我們越來越 遠，危及了我們跟上帝之間的關係，危及了我們的信仰跟我們的生命。我們就要學習怎麼樣拋棄。 Nu namatazua ta pinuta pika sa uri tu tiamadu a sivuluan ta, sa uri ruman tu sikapat tiamadu. Mata sika pasawal ya ta tia na caucau. Izua mata zuma sian kata kinemnemen tu ta tauranga. A siveriten. Kari maeciecí. Nu mavilad titen tu ta maecieci tiyaw urek tu inuan. Madulu ta kapazangan titen ta uma'. A kinasengseng a nguanguaq aravac ka. Amin anga ta rami a ta kinemeneman, tu maka izua ta rami a ta sikavira ta, azua mana maecieci ta sipacacay tiyaw. Nu misira ka mata ta salu a namaya, anema ta remengerengez, anema ta mecengceng ta kisenay nua Cemas. Tanu sun ta na masalu tua Cemas. Azua mana uri ta kinemenemen a lua namaya ta sinayu kasauni, uri ta sisiu. Aza lua na makadilaw, ika maka isapri, a ika supisupilan, kama makulilac. Ika makaya a kemaukaw tua kisenay nua Cemas, a ika na venaquan ta nasi mada. Pai anema aya u a kai ni Yesu Kiristo. 但是耶穌在講這個舊的皮袋為什麼要拋棄？ 在中東那邊，他們的裝水的或裝酒的，當然都用皮做的袋子。新的袋子，它是柔順，它是有韌性。 但是它們老了以後，那個皮舊了以後，就失去了那個彈性，就沒有那個韌性。所以他們就會捨棄不用那個舊的皮袋。這些皮袋為什麼會被丟棄？ 最明顯是用在裝新酒的時候。舊的皮袋失去了那個彈性跟韌性，但是新酒倒進去倒滿的時候，那個酒還在發酵。當那個酒在發酵的時候，它會產生空氣，然後因為這個皮沒有辦法撐開，被撐開，所以當那個空氣在裡面被壓縮到一個程度的時候， 皮袋就裂開，酒就流出來，裡面的裝載物流出來。所以這是他們的常識。對中東人來講，這是他們的常識，他們絕對不會把新釀的酒放到舊的皮袋裡面，一定把它放在新的皮袋裡面，然後讓裡面的新酒跟這個皮袋到後來都完全的保存，沒有壞掉。 所以耶穌才會提醒門徒說，沒有人把新酒放在舊皮袋裡面。 他把上帝的祝福用這個新的酒或者新的布，沒有辦法適合在跟舊的皮囊或舊的布料或舊的皮袋或舊的人的身上領受上帝的祝福。 Aku mulisan aza supisupilan a 'alic a tubung nu aya? Aicu a pasawa i kacedas a caucau. Seman 'alic a seman tu ta pizuan ta zalum niamadu, pizuan ta vava niamadu. A budu. Nu vaquan aza 'alic, kenadi su surapai. Ini ka kesu. Nakua aza supisupi ini pi surama. Nu uri surama, serapai za, nu itan ta vaquan a misrasanan aza vava tiyaw. Nu patara, dan misrasanan za, za, dubu. Sa nu mapulju anga za, nasi tara tew, za, misraan. Ika makaya, nazua. Temuzin za, picu za, nasi tew, mabulila za, ya. Tu. Nu aviri aca ta tu nga alis, ari tala da pitala da vava ta masa, masasa masasaw, marungrung a masasaw. A si evu ni Yesu Kristo. Ni kamu caucau a pati patata bi tu vawana isa sa vava pitatua supi-supi la. Tuvung nu aya, izua pinacukan na varung kinamuman ni Yesu Kristo. 耶穌基督對門徒們說：「除非你們擴大你們的視野，除非你們改變你們的生命，除非你們不會被過去的你侷限住，或是不會過去你的軟弱捆綁住，你就不可能領受上帝來的祝福。」 Aza siyaiwan mata zua, nu inika tjen a venanguaq tua tja kaidayawan ta Cemas, a namasan vaquan a caucau, uri kamayamayan a su sivaikan, kamayamayan a su lemenakan, kamayamayan a su pasalivan. Inika tjen a makaya kumauka. Inika tjen a, nu ka pavai tjen a Cemas ta sikisenay namaya tua micela atua memorilas atua tuvung sa. Marungrung a masasaw a kisenay Cemas a inatagilata. 上帝啊，Cemas a kisenay 的原點。上帝希望在我們身上做他喜悅的事情，做在你生命做新的事情。但是，除非我們願意改變，除非你願意改變，除非你願意變成新的袋子，新的牛皮袋子。如果你還是那個舊的皮袋的時候，我們將會錯失上帝給我們的機會。 另外一個意義是，上帝透過耶穌說，他很喜悅的要將新酒如同祝福一樣注入到我們的生命當中，注入到你這個皮袋裡面。你願意嗎？ 你願意更新自己嗎？你願意讓自己從舊的皮袋變成新的皮袋？這是在耶穌講這個比喻的過程當中，我們要好好思考的事情。Salinga a Cemas a kisenay tua mareka sinzia, tisun a tiaken. Lewat kaya ni Yesu Kristo. Nika nu malap ta sa vaquan a misasalan a vava pata pita ta sa supi-supi a anica tuvung. Amin tu matjalja ta vaquan a anica tuvung, manaru makisenay manenguaq a pitjaladj ta za, pitjaladj ta vava tayo. Ika matu kuya uta azua anica tuvung, ini nazua. Nu inika sun a kiumalj, nu inika sun a salinga a vaquan a Cemas, a kami sila namaya ta supi-supi la anica tuvung sa, masan vaquan a tuvung liaw, nu ka kisenay a Cemas tjanusun, namaya tua sa matjalja ta sa vava. Inika sekelja za kisenay a Cemas, namaya sekelja za vava i tja tu za vaquan a anica tuvung a ika lu secaca. Kimatawata a Cemas a tua tjanusun a, salinga sun ini? Salinga sun a panauan, kusu nasi tu masan vaquan a anica tuvung aya, aivu mata Cemas tua. Dan sun a noket. 遇到的那些在我們的生命裡面，在我們的生活裡面，我們到底要，我們剛才說過，有一些事情我們要丟棄，我們要放下，我們才能夠得著上帝的祝福。 當然有很多，但是牧師今天就提兩個，大家可以思考。第一個，我們要拋棄的是自我否定的態度。很多時候做基督徒或是做現在的人，我們很多都會覺得我們不行，我們無法，我們沒有能力，或是我不好。 這種自我否定的價值或者是態度框住了我們。無論在我們日常的生活當中，或者在我們信仰裡面，自我否定的態度，常常我們失去了很多的祝福。 就人來講，我們父母親教育孩子，現在都鼓勵我們用愛的或者是鼓勵的方式來教導我們的孩子，讓他朝向正確的人生的價值觀來成長。 但是很可惜，有時候我們做父母的，有時候很不經意的會用指責或貶低我們的孩子。你怎麼那麼笨？有沒有被講過？ 你怎麼那麼不聽話？那麼不乖？你看什麼都做不好，到底為什麼？因為吃飯沒問題。我們也許不經意只是在講這些，並沒有說貶低他或怎麼樣，但是孩子們成長過程當中，自然而然就變成是一個我真的不好，我真的很笨，我真的什麼都做不好， 我是廢物。變成這種自我否定的人格態度以後，未來他就可能成為走向問題少年，甚至更糟糕的處境。 拿我自己的例子來講，我的弟弟就是這樣啊。 我弟在國中以前都很正常，都很好，為什麼國中畢業後就變了？不是我爸爸媽媽說他不好，也不是我哥哥或姐說他不好，是除了我們以外，其他人都說他不好。 走出去的時候，都很會讀書，你怎麼那麼笨啊？ 哎，你們左家的人，你姐姐、你哥哥都很好，你怎麼 那麼愛打架？沒有禮貌，你好像不是左家的人呢。即使到警察局去也是一樣，我是你哥哥的同學呢，你哥哥不是這樣，你怎麼跑來我這邊報到？ 很多人那種負面的價值，讓他覺得他不好，他比不上哥哥，比不上姐姐，所以他在家裡面是不被重視的，是不被愛的。即使父母親沒有這樣，即使我沒有這樣，但是他的被外面影響也有他人格特質。 天哪，國中畢業後就真的變成問題少年。感謝主，後來是有回來。所以我們常講那種讓自己被自我否定或自己自我否定、被人自我否定的時候，常常造成很多的問題。 所以這樣的態度是應當要被放下、被拋棄的。Aza sangasangasan a uta tauran tja uta siveric tja, mana lemet itjen a kimadju. Izua nu inika titjen a kilemet a kimadju tua, ta kinanlian ta caquan ta picul, ljakua izua nu avan a aliali a lemet a titjen. Aza kai a namatazua, ivu nua aliali, masan kilemet anga itjen a kimadju ta namatazua a kai nua aliali. Ljakua sipatatuya ta ku vetjek a ti Kecerangan namatazua. Masi kakedrian timadju patje kucung timadju nanguanguaq. Ljakua ka kucung timadju, kinandandan, ka kaya ma i sasav. Inika ti kina, inika ti kama, inika tiaken, inika ti Selepan a kivu, ljakua a nia cemuljan nia su, a su na vetjek, a na mareka tigusi. Aku su namalialia, aku ceraya. Uri ka su cemuljan tu mareka su vetjek, a tavulung tanusun na ti Selepan ti Sula. A sikudan, a siaivanan, kinalindiljan, a kisamuljan tua ivalia kiukai, tua macaqu a semupu. Aku su na kisumalima, kaya kita namaya ta sepakdavai a caucau. Tulu mana mata ta ivu nua lemetlemet ta ku vetjek. Manu pinlemet anga timadju. Ui, a su kaka na madjali ti kaka, tua macaqu a kipusengsengan, macaqu a semupu. Ama ku susu. Mana kaulida na vaik a sepasalu timadju, vaik timadju, na vaik a varu timadju. Ljakua mana na cemas a sinicipai timadju, na cemas timadju ka mau ruang timadju. Sa kisun a namatucu a lemet a kimadju, sa vaik itjen ta varung ta kinemneman, ta siselapay aravac. Nu pimaza ta saluan，因為拿到我們的信仰裡面，我們當然知道我們軟弱，我們當然我們有罪性，我們知道，我們也會在上帝面前，我們會不好意思。 有時候，那個真正否定我們的是別人的眼光。 明德，你有沒有壓力？ 沒有。 沒有壓力嗎？ 我們都會有壓力。當我們的父母是很努力的時候，我們只要做錯一點點，哇，人家的話就來了。 而這些話常常變成是讓我們自己自我否定的來源。我們知道我們軟弱，但是我們並沒有否定自己，但是別人的否定讓我們否定了自己在上帝面前的價值。 我沒有救，我不好。 在人家眼中我已經是這樣，那又何必？ 當我們否定了自己是上帝所愛的孩子的時候，我們就會跟上帝越來越遠，我們就會跟上帝的恩典、能力、救恩失之交臂。我們忘記了我們的上帝是那個浪子的父親。 他眷顧了在家裡面努力工作的孩子，他更眷顧那個在外面流浪的孩子。我們幾乎都是在外面流浪的孩子。上帝並沒有否定你的價值，否定你是他所愛的孩子。 如果我們確定了我們不是上帝所不愛的孩子的時候，我們就能夠拋棄那個自我否定的態度。所以我們要去丟棄這種否定了自己是上帝所愛的孩子這樣子的名分的價值的態度，要相信 上帝是愛你，無論多麼軟弱，無論多麼有罪性，上帝仍是我們慈愛的父親，他沒有否定過你的價值，所以不要否定自己在上帝面前的價值。 Nu uri sila pasa i tua tja saluan. Ui tu paru tu izua ta tja lumeljakan ta kua. Napa ala itjen ta cemar ku itjen ta cemas. Ljakua sa pasatoro tu tja saluan tja ua tua cadja titjen a cemas, izua nu mana kai nua aliali. Selapai nu izua tja pasalivan, izua tja lumeljakan. Aya itjen na aliali una ta sinja namatucu. Aku inamatawa tja matucu matalala. Matucu na si masalu tu ta cemas. Aya itjen na ivu na caucau. Izua nu mana matucu mana picul a zemulung, pacadja tjanuitjen kata cemas a tu para sapi. Ljakua mia mali. A cemas nakiljivak tjanusun. Nakiljivak aza timadju a kama ta za i tjumaq a kisamuljamulja kata vunung a aljak. Na taramu, na takaljava, na kiljivak aza na pasaliw a vaik a masasaw a aljak nimadju, a tjaljaljak a aljak nimadju. Inika na maumaumalj a kiljivak na Cemas tjanuitjen a mapuljat. A tiaken, a tisun. Namaya itjen na vaik a masasaw, vaik na varung ta kinemneman. Ljakua inika na malim a Cemas a takaljava tjanusun. Inika na malim a Cemas tu aljak sun nimadju. Ulja makaya a kemeljang ta namaitucu a takaljava kiljivak na Cemas. Manali ka usa sa ta sun tu kisenay na Cemas, ta paseling na Cemas. Sa kana kau kata sibuli sa ta matazua, sa mendekai tjanuitjen tu aljak itjen na Cemas. Masalu sun. Marunai. Kata marunai, saka maru ata caucau, ka tucu i kacauan. A pitu ata kinemneman i kacauan ata samula munai. Ai keke ata Cemas saka saluan. Nu namarunai a caucau, inika seman ma, inika kisamulja, inika semanpazangal. Marua. Kemuda nu ika mata malian. Nupi titjen a caucau. A timadju sa inika kisamulja, sa inika kiadil, sa inika kamera tu sa na sadjelung a sengsengan. Kata timadju a maruan. Ika tjengelay a kipusengsengan. Tjengelay tu uma na mereng. Mamaw tiamadju a madrusa, mama su cungungan tiamadju, timadju makaya mamua. Aza timadju a maruan neka nika nu uri mamua nimadju. Aza timadju a kiadil a kisamulja a papuljat, azua manu makaya makisenay, mamua timadju i kacauan ta sengsengan nimadju. Namaya ta saluan. Nu namarunai itjen ta saluan, kemuda nu makaya itjen a kilingaw ta picul na Cemas? Nu ada vanga. Aku ini uri dulu dia ken. Ada vanga. Aku ujo Cemas ita ku varung. Ada vanga. Kisa mulai namaya. Nungaya ta varung. Neka nu su kavava ni ki ta semaitua, na nemanemanga. Nu ka uri pavai a Cemas tjanusun. Kamanguaq. A maruwa tisun. Nu ika ipatalungsun piqayaw tjanusun ta kakanen. Nu ika malap sun, ika sun a malap, maru na isun, maruwa isun. Kemuda malap sun mau ta kisenay Cemas. 當一個人對自己的生命或者信仰心靈感到無力的時候，事實上要祝福你，就像拿一碗豐盛的晚餐放在你的面前，你連伸個手拿，你都懶惰拿，你都無力拿，你怎麼得到上帝的祝福？所以這樣的生命的無力感，或對信仰的無力感，我們真的要拋棄。你拋棄這些，我們怎麼能夠得到上帝的祝福？這些好像就是攔阻上帝的恩賜，攔阻上帝的祝福。 所以，如果我們從耶穌的教訓到現在，我們就看到了，當耶穌提醒門徒說：「你們沒有人會把新酒放在舊的皮袋裡面」的時候，上帝其實在提醒我們，其實上帝要在我們生命當中做新事。 那提醒我們是那個舊皮袋。但是如果是舊皮袋，就沒有人會把新酒放進去。反過來講，如果我們不會成為一個新的皮袋，就沒有上帝的祝福像新酒一樣，願意放進到那個新的皮袋裡面而不破裂。 重點是，除非我們願意改變，除非我們願意從舊皮袋變成新皮袋，不然我們就算上帝開天上的窗戶，然後將上帝的祝福澆灌在我們身上的時候，我們承受不起，我們也留不住，因為我們是那個舊皮囊、 舊的生命、舊的行為、舊的觀念、舊的信仰。 Cucu a varung sa mata, sa sekaulan nimadju. Neka nu caucau a pa semasa pitjaladj tua vaquan a vava pitjaladj tua supisupilj a tuvung, nu aya. Neka nu ina qivuivu a semasa pakavai ti Yesu Kristu tu uri ipu sun semasa, uri semaya semasa tua namasalu te manu. Ljakua nu kamayan itjen a su namaya supisupilj a tuvung tja aya a qalic, neka nu makaya pasapavat, semasa pitjaladj ta namatazua tua vaquan a vava a namaya ta kisenay nua Cemas, aya qivu uta tjanuitjen. Amin nu selain itjen a kiumalj. Amin nu selain itjen a valanguan tjai tja Cemas a masan vaquan a qalic a tuvung, mana nu makaya temalaw tu za mana kisenay nua Cemas a namaya tua vaquan a vava cita cita. A kai ni Pulu sinsi. 所以保羅在以弗所書裡面就說了：「你們學的基督卻不是這樣。 如果你們聽得過他的道，領了他的教，學了他的真理，就要脫去你們從前行為上的舊人，又要將你們的心志改換一新，並且穿上新人。 這個新人是照著神的形象造的，有真理的仁義和聖潔。」 脫去你們的舊人，穿上你的新人。A kai ni Pulu sinsi. Na kitulu mun tua tulu tjai tua tja mayayay. Na kiljangda mun tua kai nimadju. Pai kicocolmen tua kinangdilan nimadju. Nakuya nu ika temaula. Namaya tua za semukava tua za supil a kava, sa kemava ta vaquan a kava, sa masan vaquan a caucau. Inayan ni ti Pulu sinsi a paupucu tjanuitjen tu tja taulai, tja siveric sa namaitazua ta inika tja sikanguaq, u tja tjalina kisenay na Cemas, a ika djalep tua tulu ni Yisu Kiristu. 再一次的強調，上帝要賜給你新的生命。上帝沒有說你是誰，有牧師、長老、執事或者是幹部，你的信仰程度到哪裡？ 你是上帝的孩子，是他所愛的孩子，他當然要賜你新的生命，他當然要賜你新酒滿溢，每一天都希望賜給你。 問題是我們準備好了嗎？如果我們還是那個舊皮囊、舊皮袋、舊的生命、舊的行為，即使上帝澆灌，即使上帝賜福，也會從我們的手中當中流失出去。 除非我們願意拋棄、放下這些過去的生命行為，或者是屬於舊皮囊的舊生命、舊 讓上帝讓我們成為新造的人，我們就能夠像全新的皮袋一樣，承受上帝的祝福，而且福杯滿溢。願上帝祝福大家。 我們一起禱告。 Malji sun Kama Cemas. Namaya su uri sika kemenu tua nia maca. A kemeljang tu manu namatjainu a su kiljivak, Kama Cemas. Namatjainu a nia purungan a caucau. Kiqaung amen, salinga amen tu makisenay. Qemauqaung amen, inulinuli amen tu magaugaw a nia inuli. Ljakua manu inika, manu inika kilangda a Cemas. Manu inika kimalis a Cemas tua nia qaung, nia salingan. Manu inika, manu arti sa Cemas a pavay tua kisenay nimadju. Manu i tjanuamen a mundai a sinzia. Namaya amen ta supisupil a qalic a tuvung a ika benara cacain tua vaquan a vava tu uri sika makuya. Uri saca azua mana i taladj a vaquan a vava tu uri si sa makuya anga uta azua tu. Kama Cemas, aya ayaw. Manu i tjanuamen a mundai. Temulutulu sun anga uta, vaquanu a su kitjaivan tjanuaken. Kilemuavu tjanuaken a nu Cemas. A namaya tua venaquan tua qalic a tuvung, uri makaya mun a temalaw tua ku sipagaugaw a uri mapeljuq a ku kisenay a ku levan. Aya sun Kama Cemas. Pusaladji amen. Deki kamayan amen i sauni a kiumalj a penuljat, ljakua ulja patagilj amen a kiumalj. Ulja patagilj amen a pacun tua ika djalep a menaremelekel tua nia kitjaivan tjanusun. Tiki ni amen tua su kai tu paqulid anga, tu ulja makisenay amen. Aya ken a inuli, aya ken a tjaivan pata ngadan ni Yisu Kiristu. Amin. Amin. Maljimalji a Kama Cemas. Aicu uri semenay itjen a patjara kata vinavinavan tua Kama Cemas, imalji a Cemas a, tjara itjen a senay. Kasali. 大家平安。我想想呢，我們8月份的事工呢，因為上個禮拜我也講過了，我再提醒大家，nu 8 gacu 3 nici，就是下個禮拜，uri 續聘 itjen tua malusa a buksi a，續聘我們兩位牧師， 然後呢，我們有聖禮典，uri 西山西地的，sa uri tja 什麼兩個大家是跟了西開。8月9號星期六，還說第四章第兩八，牧師，uri 名字那是完了。 是嘛牧師，uri 開始嘛就宣布你，宣教中心啊的名字，然後嘛就會星光喜宴廳啊，sa uri tjanuamen a Masilid 安排獻詩，我們剛剛說的事業組的組長，等等了 patulu。 8月10號是爸爸節，不要忘了爸爸節該怎麼樣表達，就這樣可以。8月17號星期日，來幹什麼？台南信仰之旅，nu ini anan mun na 報名，報名u anga ma tja 各組的組長，姓名、身分證字號、出生年月日。 8月24號禮拜天，培靈會 atua tja 感謝祭，培靈會 atua tja 感謝祭。8月31號青年主日，那麼主日啊，我們把它那個嘛主日，這是青年主日。 Aicu a na acika cua tja sengsengan i ma isiukan, izua ta saliman, sa ulja na kipatulu a mapuljat. Tja pacunaw a tja 週報，請翻開我們的週報。 Aicu tua na kadjamadjaman a 6:30 a na lihai, aicu a kingking izua 1800, kumalj izua 1800. Aicu a na lihai tazua i tada, izua 97, izua 4820 a vatan a kingking, a nia cinalu. Na padama inuli ka sausuan 12, a vavuluvulungan man pitju. Na kitukai, izua 51. Azua niciukasi, izua 12, 490 a kingking, izua man tjelu a sinsi. Na lihai a vavuluvulungan 17, izua 4210 a vatan a kingking. A masusu a 星期六 13, izua 1150 a kingking. A niciu man pitju, izua 598 a vatan. Azua na kati lihai 56，是今年最少的人數啊。 因為牡丹公賣的話，突然下大雨後，大家都來不及哦，是破紀錄66個 sakamaya. Tja pacunaw a tja kingking. Aicu tua ta silinggel tua ta muikuan, izua 18, na kingking 24500. Izua ta kansia kingking，你講一下2000塊移到那個1/10，aicu a 1/10 izua kingking, izua 15, 64500. Aicu i tua kansia kingking, izua man pitju, 14700. Izua na tanziubi kingking, madrusa, 1600. Nu teveteljen a tja kingking, 116570. Aicu mala tja kinisamuljan a tja sa niciu. Tja pacunaw a tja sengsengan i tua tjaivililj a isiukan, a kemasi nutiaw a tua 8月3號。7月23號禮拜三 kitukai，李秋林執事主理，司琴李正彥弟兄。Au uri tja supuin a sisiu imaza i tua tjaucikel ni Maruku, 11 kayan, 12 kalan a patje 26 a kalan. Aicu a uri kicaquan itjen ta senai，尤其是詩班，那一定要來。 Au uri 招待是婦女團契。Kemasi nutiaw a patagilj，我們是家庭祭壇，家庭祭壇，itjen a kakukumi, ljakua itjen a 組長 ulja tja pasemalaw a tja salasaladj, ulja pacun tua 家庭祭壇, sa pasemalaw a na 人數。 Sa aicu imaza i Liwliwan nu 星期五晚上, uri izua, tjalvan izua. Sa itjen a icikumi, itjen a mareka kaka imaza i Liwliwan, itjen a mareka suan, nu izua tja zikang, ari tja semazua. 7點 a nu pintan. 7點。Au 7:00. Au uri kipusengsengan. Aicu a ti 延恩的那個原住民叫什麼？ Giljgiljaw. 哦，對，Giljgiljaw 考上那個警專嘛吼，要去學校了。我們除了要感恩禱告之外，也要感謝上帝。他的願望終於達到了哈。恭喜我們的延恩的那個，感恩禮拜是星期五晚上7點，長執再用 LINE 互相通知。 Nu tjaivililj a niciu, sisan sikiten, aicu uri kipusengsengan ti 修女牧師，au uri sikai 陳立霞長老，au uri urukan tua kadjamadjaman ti 曾英成執事，nu 9點半，李正彥弟兄，au uri kingking 陳秀玉長老，週報報告林永斌長老， au uri kemacu tua tja kinateveteljan, au uri tua 詩班, aicu a 讚美禮拜, aicu a 獻詩也是詩班，音控陳明威長老，插花第3組，如今是青年團契，服事是婦女會。 Aicu a i tua niciukasi 是第2組的老師，信息分享楊子迪老師，老師有陳恩、麗萍、志環、李傑。Nu tjaivililj a niciu uri paka inuli tua vuluvulungan ti Selep 書記。 Tja pacunaw a tja sasupuin a sisiu，出埃及記第23章第8節，ari sedasedai a semupu. 不可收受賄賂，因為賄賂會使人瞎眼，曲解無辜者的證言。 Aya tua paisu, aya tua mangli sa nua a sini pas alai nua sa. Aicu kai nua Cemas. Nu tjaivililj a niciu uri tja sipatjatjelaula imaza i tua kakasaluin nua sinkaulan，使徒信經。Nu sauni nu pacun a tja lihai, titjen a 長執, titjen a 小會, uri kaigi itjen. 因為8月3號我們沒有辦法開，把8月份的這個會議改在今天。Nu sauni nu na kincengelj a 3:00, aicu a tja sukanzi a vaquan a ti Salalen 許瑞美, uri 就任感恩禮拜3點半。牧師跟我們代議長老都要去，3點半，3點半。兩位牧師跟我們代議長老都要去參加我們新任總幹事許瑞美牧師的感恩就職禮拜。 Nu 禮拜五8月1號，瑪家區聯禱網，也就要講到改禮。Nu 星期六, aicu i tua kinateveteljan nua uqaljay, uri tjalu maza i Avaka, matevetelj 做父親節的感恩活動。 那我們這邊受獎的是董巧嘛吼。Ui. Uri tja aza na tja sinipasemalaw imaza i Masilid. Au uri kipakalua, au uri tua tjauti kati Kulele situzi. Nu 星期六 taicu a ti Sula vuksi uri semamalay takau 重生教會, na kian tua na sukai, na tua siking tua 道碩導師, izua na ljamadju a 輔導說明會. Tasikin simatel tucu a sisan siki, na iwan tasauni, azua mana uri ti pusengsengan, nu kadjamadjaman a 6點半, 林永斌長老跟陳冠琴長老輔助我們的這個工作。 9點半呢，司禮就是立霞長老，uri na pang tua pang, 柯一華長老、李金光長老，還有洪文明長老、陳明輝長老，uri malua inuli, 洪文明長老，uri kingking, 陳秀儀長老。 Azua i vililj a izua na pang ta kina caucuan, ta sipacka ta na inuli. 那個王清華已經回來了嘛？還有誰在醫院？啊？早上有禮拜，哦，感謝主。 你嗎？哦，李一輝在醫院哈，保護吧。 哦，開刀哦。Ta sipaskata nu tja inuli a tala katikuya tawo. 最後一個，7月份的壽星，nu 壽星 mun a sema tjaivavaw ti painuli, 7月份的壽星，請到前面來接受祝福的禱告。 Nu 壽星 pasemalaw. Nu 壽星 a, ina 介紹 a, ina makata aya, imaza makata nala. Maljimalji tua tjinakan, cemara tua tjinakan a 壽星. Namakaya, namapasusu, saka napupicul a iskaukaw, namaka iskaunan nua Cemas, saka namaya makaya kasusuan, kinamaya kinyakan nua Cemas, kaitua kajilila i siukang. Aicu uri pasemalaw kaitua ta mulikai ta musilasla, 我們的壽星，主日學的會不會麻煩？ 我下去叫人一下。 好，謝謝。Aicu uri ta sikainuli a kemisimalailakan. 我們不站在反投票，我們也不站在大罷免哈，我們只站在神的公義上來禱告。 Ta sikavarung, aicu a pinasaluatan ni Taiwan, a namatucu ta kinasta malisakidan, a namasatakitilan tua ta tinapukan, namakena suliva taicu a pinasanganan. Inika na ma'alu aravac, saka amin a pakata inuli tu makaya tiaken aicu a kuka sa tua kinasindaingan a Cemas aya, tua nu na ma'alu iten na paikata ina sulivan a tebitai iten mana amin a Cemas a mana makaya a kemian pamitan taicu a kinakukan imaza i Taiwan. Pai uri sangasangasan a ta sikavarung tua Cemas. Sika masangasan. Aicu a malamulamu ta kai tasauni sinipasemalaw taicu a imaza taicu a tarevan. Imaza taicu a ta ciukai a kamacuka a i Vindidan a sabawan a ta 總幹事 a ti Siwene, a sipakata na inuli aicu a i Vindidan. Ula icu a tarevan katua sinipapupicul nua Cemas, nua ripistol nua saskaulan, sa namakaya na malai na varung a kingua nua Cemas itua icu a, itua ta ciukai, itua na mata saskaulan nua Cemas. A sika ta ivililj a sika masan tun. Aicu a 8月3號, mamana tera ta mana ta sisan siki sikipan. Ta sipacekatan a titjen a kisumalu tua mana ta pagirek na ta malu. Sianga, kuruhu maka ta cemungkela maka ta tera, na kisiliang la kua. Inika sangkangka tua na icu a ta kiukai, ki malimulingul itua kinetan nua Cemas tua sivauravan tua icu a sisan siki, a pang katua pulu. Saka ta pacekatan icu a na icu tua patjelu tua ta maka kate, sianga, aicu a rimidri, ena patjelu tua icu a ta vuksi a marusa. Ki namaya uta, nama patjelu icu a sengsengan, saka namamaw ta varung ta kiliman. 這樣啊，我們也另外，我們也為那些還沒有受洗的弟兄姐妹，求神的聖靈來感動，讓他們有一顆從謙卑的心。雖然他們還可能在疑惑或是搖擺當中，求神來感動他們。 Sa kana makaya, izua sa kana mapasa iman nu mapatapteka, ina masa na Cemas. Mamana icu a ki masan tida na ku kinimaza, aicu a ta ivililj aicu a ta sinu ta pinacunan taicu a ta 報告事項, takacuin a tuma aika ta copa sa kapatkatkatan a inuli, uri na pasemalaw ta ipapita sika inuli a masakita. 哦，請7月份的壽星到前面。 同學沒有7月的。 厲害，沒有7月。 沒事吧？好。那還因為是公道還在這裡。Ku kinivakan a na Cemas a i tjarivavaw. Pai na malinggin ti utan suna marka su aljak. Si kalavalava tu acu cinairutan na su tiniakan su kinsenianan. Tiaw nanguta tu tisun anga ta palavak. Tu tjav djalan. Na mareka suala ka sipavalaw tua kiukai tjivan. Nia sipavalaw a inuli a nia puka, a nia kiukai, a nia sengsengan tjanusun, a mareka nia vetek a nia sekauljan a caucauan. Sa isu penuljatan a Kama Cemas a nia inuli, aicu ti kubita a pakaukau tjanusun. Ulja su kalavai, ulja su kisemai, a nia kinainuli, a nia kinakiqaung a padjalan, ni Yisu Kiristu. Amin. Amin. Acuvungin tua tadingan, semaya demunger, lima dai tua rusaida, lima puluq saka lima senai. Kita nari kiskau tua tadingan tukang dan kena semaya aya. Sa tua tu a. Masa su kiljivak, su tevetevelun a pasa tjanusun. Malimali tua su kizang i tjaudan tucu a nia lihai. A i Kama Cemas sa isu a mai rindil tjanusun. A mareka su sasekauljan. Aru su pasengsenganen tucu a isiukang. Kiqaung tjanusun Kama Cemas. Ulja tji su na kizang tiamadju. Pavai tua su caquan tua su picul maitjarivavaw. Ulja izua sini na nia tjaudan tu kipusengsengan. Tu uri sikamanguaq nu mareka su iu, na mazengal a su ngadan. A i Kama Cemas sa kina su ungi a su nia lihai. Ulja u kiamaken. A kiljivak nua tja Kama a Cemas a i tjarivavaw. A paseling nua tja mailing a ti Yisu Kiristu. A kizang, a picul, timiak nua tja raparapasan a vavak nua Cemas, nu a semakizang i tjanumun, namaitucu a patje palaljaut. Amin. Amin. 你最起碼的手機帶，那個手機的袋子吼，來準備裝那個手機的，就給他是生理是長老，那是義賣的，一條是200塊，義賣要捐給我們這個木藝館 基金的，所以 sasavung tjanumun 啊，可以啊。像我們老人痴呆的話，搞不好背了以後忘記手機在哪裡了，這個可以找得到的哈。200塊一打，很多顏色啦，很多種顏色在外面。 如果有需要的啊，你就要拿進來給出啊，那手機的那個袋子吼，我們那文麗，好，我們就捐到那個木藝館，說你是出面長老的。另外一個，我介紹我們有客人哦，慧巧，慧巧，我要介紹你的朋友啊。 來啊，大家過去念啊。對啊，大家組，你們跟著要16組哦，你們家裡。介紹你朋友啊。 同學嗎？是。 大家平安。平安。好久不見。好，然後今天要帶一個我的朋友，他是大學的時候很照顧我的朋友。好，那我請他介紹自己。 大家平安。平安。我的名字叫做葉喜。對，然後是來自，對，葉喜。 葉子的葉啊。 葉子的葉，喜歡的喜。然後是來自台中的和平區的大竹。 我的原住民名叫比靠雅布。對，很開心可以在這裡一起參與聚會。 你是安息日會的嗎？ 沒有，是，也是長老會的。 有，有。 哪一間教會的？ 哦，我的母會是雪山坑基督長老教會。 雪山坑。對。 對對對。 雪山坑。 謝謝。 沒有。這樣哦。 畢業了沒有？ 啊，我畢業了。他哦。 我是大四。 大四哦。哦，對。你叫我姐姐。 我是應數系的，數學的。 對對對。 好，謝謝。 好，我們掌聲啊！好，謝謝。謝謝。 還沒拿給我，等一下，等一下。 那個，你們會也是好像不是很好。 一起，我們排灣族老大吼，你還是老大當家呢，知道嗎？你要記得這一件事情很重要，尤其是在我們排灣族頭目的家，他們是頭目家庭哦。 啊，他媽媽是阿美族，也是阿美族的頭目哦。哦，你都知道了嘛？哦，相關的這些，我們也那個排灣族習俗，你要慢慢去了解。 不要有壓力。 不要有壓力，慢慢了解，開始養豬就對了。 這邊不能講。 大家平安。 平安。 首先恭喜國小畢業、國中畢業、高中畢業、大學畢業的所有學生哈、弟兄姊妹，恭喜大家能夠畢業。Saka aicu a uri ku sipasemalav, mavan aicu a tja masalut imaza i qinaljan. 這8月2號、8月3號，8月2號 nu 8 gacu 2 nici, 這 kadjamadjaman masi tua 8 zi han kata 9 zi 是報到，9點開始是球類賽。 球類賽有分三種哦，一個是籃球、排球，還有桌球。Saka aicu a uri pimaza i tua kakukumi, randadaya za ku kuaku, aicu a piniliq tua za nakuzipiki ta icu a nandri ke nandri mana ita kumi, namaitazua. Saka aicu a taimlin, nu macuvung aicu a kinatetela pai ta icu a bari, izua za pata nu 下午3點的一個 bari, saka nu 下午4點開始，我們就準備的 tja masalut 的開幕。 Azua 開幕，我那時候嘛不啦，啊，這個 sinipasemalav 的理事長來，因為這一次的豐年祭哦，完完全全是交給社區去承辦，所以 tiap lai tua maka suci 只能夠協助他們。 Namaitazua, aicu a tja kinateveteveljan pai, za ku kiqaung ta mitjen, 我們部落主席是我們教會的人哦，阿亮。我們的婦女會會長秋蓮，秋蓮在哪裡？ 在哦，在裡面。Saka 會是我們婦女會的會長秋蓮哦。Saka kinateveteveljan tua tja kinasunciu. Saka aicu a maka kangkui inada, 可能幾乎都是我們長老會。 Ljakua aicu a i tua 社區哦，可能幾乎都是天主教。Kateveteveljan itjen, ljakua itjen mapuljat itjen a masalu, ciningkang ta mitjen. Saka aicu, nu 6點就開始開幕禮, ulja tjen a aya, azua kakukumi, azua pinapangalan, uri mariten, azua kaku 鄰, uri izua za sihuziu, na izua kemasi maza i tua 冬季牧靈的經費是每一鄰 5000塊 si ita za ta 鄰, namaitazua. Saka aicu nu 8 gacu 3 nici, nu 10 zi mana patagilj a za cemulju, uri ti 高長老 uri temulu tua kakedrian ta za pakata 傳承怎麼殺豬。Saka aicu mana uri sengsengan nu 8月3號 nu kadjamadjaman. Nu 中午 mana malingulingulj. Nu 下午 pai, 就是趣味競賽跟卡拉OK。 哦，第一個跟高中生，我的對手是林志明，那個林志明。哦，剛剛林華志講說，放心，我一定會拿第一，因為他要唱那個燃燒吧呀。 Saka icu, 我相信啊，卡拉OK大家會很多人唱歌哦，因為那個獎品哦，3000塊、2000塊、1000塊這樣，獎金很高。 Saka ulja mun a kiyan a mapuljat tua 卡拉OK的比賽。那個短短的時間，好像只有半個小時哦。Saka 因為只有三組啊。Saka titjen a nasaljinga tua kiyan ta 比賽 na semenay, ulja mun a kaui aya ken a pasemalaw. Saka icu a uri ku pasemalaw ta icu a tja sengsengan. Za timun a neka malap ta za 籃子哦，資源回收的籃子，也希望能夠早一點去村辦公處領取啊。 Kurubana a ini anan ka malap ta za 籃子, katu papizuan ta za 寶特瓶, za maka sunat, zara kena za maka 資源回收車。Saka icu a ino kesa pasemalaw, uri vaik. 他這個是幹嘛？這個是貨幣還是感謝金？感謝金是在這邊，貨幣是在這裡。感謝嗎？應該是現在這裡。 Sauta taura ken a tau a mapuljat itjen. 72，72，謝謝。 ありがとう。 A sinipapiravan nua Cemas a kai, ulja i tjanuitjen sa tja kukawan, sa tja namakisina i tjanuitjen, sa tja kina sinipina a mapuljat. 大家平安。當時11點10分開會。